Boozhoo, giinawaa, Biidaasigekwe indayaa omaa. Noongom inga-gaagiigido i'iw bebezhigosing miinawaa memidaaching. Noongom giwii-maawandoon i'iw bebezhigosing miinawaa memidaaching. Haaw, i'iw inga-agindaan. Inga-atoon omaa bezhig bezhigosing miinawaa bezhig memidaaching. Giwii-agindaan i'iw: bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan, ingodwaaswi, niizhwaaswi, ishwaaswi, zhaangaswi, 10, 11, 11 omaa ayaa. Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan, ingodwaaswi, niizhwaaswi, ishwaaswi, zhaangaswi, 10, 11. 11. Asigibii'igan omaa ayaa. Giishpin gigii-waabandaan i'iw gakina omaa, 11 giwii-ayaan. Ahaaw. Mii zhigwa giwii-agindaan i'iw. Inga-atoon omaa. Ahaaw, giinawaa. Aaniish minik omaa ayaa gaye? Giwii-agindaan i'iw midaasing omaa ayaa. Giwii-agindaan memidaaching. Memidaaching giwii-agindaan. Inga-atoon omaa bebezhigosing. I'm gonna put the ones over here. We're gonna count the memidaaching first. 10, 20, 30. 30 giwii-ayaan. Miinawaa 31, 32, 33, 34, 35 giwii-ayaan. Indayaan. Indayaan 35. Gakina omaa ayaa, ingii-maawandoon memidaaching, maawandoon bebezhigosing. Aaniish minik giwii-ayaamin? 35. Ahaaw. Miinawaa gaye giwii-agindaan. Giwii-agindaan gaye. Giwii-maawandoon naanan memidaaching. Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan. Aaniish minik memidaaching omaa ayaa? Giwii-agindaan: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 80 noongom giwii-ayaan. Inga-ozhibii'aan 80. 80. Aaniish minik bebezhigosing? How many ones? Aaniish minik bebezhigosing? Giwii-maawandoon omaa miinawaa giwii-ozhibii'aan asigibii'igan omaa ayaa. Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan. Naanan inga-ozhibii'aan. 85. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 81, ashi-niizh, ashi-niswi, ashi-niiwin, ashi-naanan. Or 85. Haaw, noongom giwii-agindaan memidaaching miinawaa bebezhigosing. Giinitam giwii-maawandoon memidaaching miinawaa bebezhigosing. Miinawaa giwii-ozhibii'aan i'iw asigibii'igan omaa ayaa. Mii sa i'iw noongom. Miigwech bizindawiyan. Giga-waabamin wayiiba.